Noga minge? Ha? Hugo Joseph. Oyo. उसका नाम मेचे है। Anyang B ge Epiphany diobar lo tugung gamle chingsenge. January polu ge alo 2 guluke la 8 pingko lo diobar habu lo poringe. Epiphany of the Lord. Poricho. Poricho si Isaiah ge kitab luke. Gurap to, hungba tara to, nage muru nge hapa kunyi, hoge nage aulo Yahova ge yunam lo nge chaling panyi. Kato, gangda sam ayukan harak pulup pejekam, hoge nyiyam kan tangdeke pulup jekam, nage ayak lo Yahova chaling dungji do, hoge nage aulo mege yunam lo ngam kampah ming do. Nage yunam long lo gangda ge lapang hati atha nge hatari. Hoge kamchi aing hungrap dungbu nage long lo raja ngenya hatari. Nage anyikam piocha to, hoge rokar to. Malange hachum dungnya do, hoge nage dokulo bulu hadung do. Nage hu malange ado luke hadung nya do. Hoge nage heme ngenya hangring lo bakku nya tula hadung nya do. Sam kapah rinyi no hungba tara sang tari. Nage hange dik dik duk tari hoge putu go tari. He gube nagulo bambu sele nge nyetege nge bilek tari hoge gangda lapang hati ge jele nge nam riubik jitari. Nage nampam ge hati lo Midian la Ephah ge semele grio griung petari. Sheba luke nyiki nge hatari. Hunu ngela namni incense banglek laila Isoram paktari. Hoge bingjuk soriuk tari. Pilo ge gamchere. Bingbak mingge se, BM, Pilo nga, sachingga lapang hati melenge naga agya lo bumkup petarine. Isora, raja nyi naga pabak harakam jito, hoga raja ga hu nyi naga dingda lo tengam jito. Naga nyiyam dingda lo teng lege me kabak bingbak nyika, hoga gungma hima nyi pabak harak ka nyika. Pilo nga, sachingga lapang hati melenge naga agya lo bumkup petarine. Mega sangde donyi alo lo dingda lo teng nyi nge sangrik jajar nyika, hoga polu ga do kuma dede be serso nge riubik nyika. Bambu sele luke bambu sele goda be, seko pabung guluke sachingga dotar alo goda be mega hilar riga nene atore dobo nyika. Pilo nga, sachingga lapang hati melenge naga agya lo bumkup petarine. Tarsis ga raja la seriuk lo dobu raja nge muam bingjuk soriuk paknam jonam jinyika. Sheba la Seba ga raja tunglung nge muam achi aming jikum nyika. Raja melenge mega agya lo gepe nyika. Gangda melenge muam saka jinyika. Pilo nga, sachingga lapang hati melenge naga agya lo bumkup petarine. He nyi lokam, lagi bu nyi ga gukri nyi me pariang do, gungma nyiyam la hoga sakakum aro bu nyiyam pa, yagam buam la lagi buam me aya do, hoga dorkar nyi ga sanggu nyuruam me napi jido. Pilo nga, sachingga lapang hati melenge naga agya lo bumkup petarine. Pori sing. Anyi din pori si Ephesian nyi gube Paul ge pui puta loke. Jak teng jak nulu te pane, ngam gring ha ngam Isor jitak pane, hoge nulu garbe gube tam ha pane, sija nga ge anyo bingtam nam ham, chingchi manam sir derhik ham, ngam katam la chingmu ne, mege darak jingbeng tunglungam la, nyigri gam gyobu tunglungam, yalu lo sija chingpah munam he ke sir derhik he. Ham atuk cho ge hutam nyi ge chingma ne. Huku hanam he, tugung gamle darabe Kristo Jisu lo Gentile le kam nyodang sorang aing jingjingam doge do, hoge apo ayak aing jingjingam doge do, hoge bingre penam aing jingjingam labe pai ming do. Pilo ga gamchere. Tugung pui. Don chagya char luke muam kumta be ngulu hapane. Darak tugung pui luke pori aku Matthew ga likiku be. Herod ga raja sangdu ho Judea gangda ga Bethlehem nampam alo Jisu nyi dir bukpane. Hoga don chagya char luke yarubu nyi megu Jerusalem lo ha laila teu pane. Jew nyilong ga raja gube dir buk nam hu he hugulo? He nyilo kam donyi chagya charlo mege takar ham ngulu kapah pela meam kumta be ngulu hapane. Sukusam tepah tula Herod la Jerusalem ge nyi malenge bami tai adak akapane. Hoge nyubu bute hamla darak bu puta lelo tamsar nyabu scribe hanam malangam pumchu mupane, hoge Kristo ge dir buk di ku nge hugulo hala bulam me teu pane. Meam bulue bingrek pane, Judea gangda ge Bethlehem nampam alo, hala nyigri kabu tunglung e liki pane. Hoge ho, Judea gangda kide ge Bethlehem no, Judea kemuam riga bingga bu malang luke no anyo yama. Habe mabede na guluke riga bingga dibu aku ling tarine. Hiye nga ge Israel nyiyam riga bingga ki tarine. Hoge yarubu nyi tunglungam Herod goglek laila bulu guluke takar kapah de nyo de artak jakham me ching pane. Hoge buluam sibe binging la Bethlehem be pau pane. Angni la unga ham hingdi me tang kanang me karta. Meam nulu hidlo me pah da ngam kam bing pah to. Hoge ngo kam ha laila meam kum tarine. Raja ge agamam te pela bulu ge angtung nampia be bulu angpane. Hoge ko don chagya ge takar kapah nam he buluam angcho pane. Hoge ku unga doku au goda be angchi laila bulu donu pane. Takaram kapah laila bulue koi hingpu hingnyer luke hingpu sonya pane. Namlo ungra be bulue ha laila unga ku hamla mege an Mary nyi kapah pane. Hoge bulue lebang kumpe laila meam kumpane. Ho bulu atusu ge kinam lakte rupu hunu dumsing ham makok laila achi aming hala hunu hala namni bu sanglum hoge myrrh e meam tamji nya pane hoge jinya pane. Hoge Herod gulo hakur kuyo hala yuma lo Isor ge bingmio la binglar ku gube asak nampia luke atusu gangda be bulue angkur pakune. Pilo ge tugung puinge.